Lebih-lebih, jelas kemudian ini kan. Peristiwa ini hari pada malam minggu yang berlaku sesuai dalam Quran, kan? Jadi, Pak, di malam minggu da'ö wa ya'odo dalam, nggak ada ya'odo, Pak, dalam ba lokasi. Nggak ada ya'odo ba lokasi, maka Bapak Nur pada Bapak Mamsiau. Posisi pada bagi bumi da'ö, Pak, ya, da kagu Ina Setia benda aneh, ya, da kagu Mapan. Me masih berjiwa, masih bangun, masuk ira. Masih bangun, Pak. Masih bangun kisaran harga duit, masih cerita raga, betul. Pabali raga wa ini kisaran beji, matang pelejara, kurang lebih beji, matang pelejara. Pabali dengan mulu bangun, Pak. Nah, terus kemudian, ya'odo so rencanagu untuk bawa untuk bermalam minggu. Nah, kemudian, Pak, uras terdek udah simer na saya baca bongi, harga sibai ini tabali dengan berubah nahi, mana wa ini, ufaigi lakaku di sini, Pak, baru. Lalu? Terus, möido baru kumapane do, u'ila kagu Mapan föna nomo kania, pahe sabi dibine kagu Mapan. U'ila kagu Mapan föna nomo kania bala-bala lagi proses merokok ya. Pahe kagu Mapan lagi merokok ya, Pak. Hei sabi dibine ya, Pak, lagi merokok, lagi proses merokok kagu Mapan bala-bala kania. Kemudian lagi tuku-tuku HP-ku, lalu u'orifi HP-ku, baba meki lalagu. Ya. Terus kemudian, lö fadödö urugi föna nomora, Pak, möi bakha kagu Mapan, bakha ba nomo, möi yaŵa ba lote yaŵa. Masih lebih niat sedang masih proses merokok ya, u'ila masih merokok ya ba lote siyaŵa. Terus kemudian, ufaigi ndra'odo, ufaigi yaŵa, Mapan siyaŵa da'ö. Lanjut ndra'odo, mofanö do ufaigi, möi do pada parut. Kemudian, Pak, entah berjalan berapa menit, udah ini. Aku berjalan berapa menit. Lö palingan 2 kilo, sekitar 2 kilo, lö urugi sa'u kali mungkin la ketahui jalan Tuhan ya, kata Bapa Badane. Jadi, urongo, so ugu-ugu, entah so wehede, lebih dia sehingga Mapan, men wehede, ya, masih urongo masa lagi tedang. Men mane bukai, bukai, sapa lo buat ya, ih, namu hani bakha. Hei, wai famine wehede dengan Mapan, mau urongo tedang. Terus kemudian, Pak, mane, furi, furi, mane, hadia zanua furi, masa patah bak keluarga masa. Ya. Ah, terus ufuli do furi. Ketika ufuli do furi, langsung möi do ba nomo ba da kagu Mapan. Ya'ira mo owulo ira ba da'ö, ira kagu Mapan, kagu Setia, ira kagu, ira Kak Meri ba da'ö, ira ga kagu Mayun. Termasuk do bapagu ba da'ö, ira mamagu, ira akhigu ba da'ö. Langsung ndra'odo ba nomo yomo. Langsung ndra'odo ba nomo si yomo. Tohare langsung mamagu, ihe ndefe foma bapagu. Lamane, so, mane hadia zanua. Hadia zanua, tema, orang minta kita punya. Kurang lebih ada di belajar dan salah betul. Terus imane khögu bapagu, "Mama, eno, si mane ba ngoga Mapan, no möi yomo ba kamar Kak Meri, no rau Kak Meri." Terus, tokea do, Pak, mane, "Haniha zanua da'ö?" Ya. Mane khöra, "Haniha zanua da'ö?" Mane, "No moroi ndra'ugö no cor yaŵa, na rezaki laŵa, na reseng laŵa, Pak, na reseng." Terus, mane, ya, ndra'odo posisiku lagi lö wa sitauna ndra'o na megaran. Baca bongi da'ö wa mutewa menaba. Fareso da'ö, apakah so zi bekas khögu, apa mua basu muha, mahaja segala macam. Ya. Posisi masih pakai jendela baca bongi da'ö. Terus lamane wa ine, ba na ya'ia si manö lasofu khö noalawe, Pak. Lasofu khö noalawe. Lamane khö noalawe, hadia so zi möi bakha ba kamar baca bongi da'ö. Wa ine fabua-bua noalawe, yo, lö si möi bekhu ba nahagu baca bongi da'ö. Terus lasofu lamane, ba he sa Ina Setia ira bapagu ira gagu mua Yunus ba demo, he sa Ina Setia, no ila so niha bakha ba kamar no ketika labo ke babadu, labo kai, imane kagu Ina Setia, lö hadöi ni'ila, termasuk ira latelu ira ba da'ö, labo ke anono, sama sa kagu Ina Setia. He, la, si manö seiring berjalan waktu wa ini, Pak, hulö si mane kejadian waktu malam minggu da'ö. Oh, bisa. Oke, tar saohagölö.